Malah meunyoe nyang geuajarkan óh lheueh seumbahyang, istighfar lhèe goe, nyoe wirid lheueh seumbahyang. Nyang geupeurunoe lam hadis wirid lheueh seumbahyang, meunan abéh saleuem, kon Al-Fatihah. Di Aceh le lôn kalon, kareuna beu-o baca wirid, lheueh salam kanan, salam kiri, Al-Fatihah haju deungö imum, "Wa rahmatullah" teuh di likot. Dari keusoe geuniet, nyan ho meunan tanyong-tanyong lé ka, sira baca Al-Fatihah sambil sôk silop abéh Fatihah nyan. Nyoe kon lagèe geupeurunoe lam hadis. Nyang geupeurunoe lam hadis, meunan lheueh seumbahyang tanyoe geuyue duek siat. Duek siat, lakèe amphon bak Allah. Kareuna seumbahyang tanyoe bunoe hék taseumpurnakan. Pakon geu-istighfar lheueh seumbahyang, kareuna seumbahyang tanyoe lam keuadaan keukurangan, hana seumpurna. Le laloe até lam seumbahyang, leubeh le laloe ketimbang khusyuk. Jadi, kareuna hék taseumpurnakan hak-hak ibadat tanyoe keupada Allah, meunan lheueh saleuem istighfar lhèe goe. Lheueh nyan watèe istighfar, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim." Bak keu lhèe baru sambong, "Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wa dzunub, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Baru, "Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam. Fa hayyina rabbana bis salam, wa adkhilnal jannata daraka daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Nyan setiap mandum sembahyang fardu, geuanjurkan ibaca nyan. "Allahumma a'inni", ya Allah, neubantu lôn, "ala dzikrika", mengingat Droen, "wa syukrika", bersyukur kepada Droen, "wa husni ibadatik", dan memperbagus ibadat kepada Droen. Nyan setiap lheueh seumbahyang lakèe doa nyan. Aneuk baca ayat kursi. Pakon geubaca ayat kursi lheueh seumbahyang fardu? Ureueng nyang terus-menerus dibaca ayat kursi óh lheueh seumbahyang fardu, neupeugah lé Nabi, "Tidak ada di antara dia dan syurga kecuali kematian." Nyang menghalangi untuk masuk syurga, kematian. Meunan maté, hana lé penghalang. Nyan harus baca ayat kursi tiep lheueh seumbahyang fardu siuroe simalam, mangga teuh. Karena limong boh seumbahyang fardu. Abéh nyan baru tasbih, subhanallah 33 goe, alhamdulillah 33 goe, Allahu akbar 33 goe. Nyan baru lakèe doa. Jadi kon han jan lheueh saleuem Al-Fatihah haju. Di jih beungèh dikheun lé gob, dipeugah peue wirid Al-Fatihah haju lheueh seumbahyang. Nyan beungèh teuh. Ha, beungèh dipeugah, peue peugah han jeuet baca Fatihah. Kon han jeuet baca Fatihah, ipeugah. Nyang geuyue Nabi kon Al-Fatihah lheueh seumbahyang. Kon ipeugah han jeuet baca Fatihah. Pane han jeuet baca Fatihah, dalam seumbahyang dum baca Fatihah. Kon Al-Fatihah lheueh seumbahyang nyang geuyue, lheueh seumbahyang baca istighfar ilèe. Nah, Allahumma antas salam. Lheueh nyan na saboh wirid nyang berdasarkan hadis sahih nyang khusus lheueh Maghrib ngon lheueh Suboh. Nyoe rata-rata hana ureueng baca. Yaitu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 goe lheueh Suboh, 10 goe lheueh Maghrib. Meunyoe nyang kon Maghrib, kon Suboh hana geuyue. Nyang geuyue lheueh Maghrib ngon lheueh Suboh. Barangkasoe baca 10 goe wirid nyan lheueh Suboh, Allah angkat deurajat jih 10 kali lipat, Allah hapus 10 boh dosa, Allah beri hasanah keubaikan 10 boh, lheueh nyan Allah jaga jih daripada syaitan, iblih dan apapun nyang tidak dia senangi, termasuk bala dan musibah, nyoe baca Suboh sampai seupôt, nyoe baca seupôt sampai Suboh. Nyan lam hadis. Di Mudi, ka trép awai hana tom baca nyan lheueh Maghrib. Kamoe di dayah jameun, asai lheueh saleuem biasa seumbahyang sunat ba'diyah, langsung seumbahyang sunat ba'diyah. Aneuk beuphon ju rateb lé imum, "Ilahana ya Rabbana, subhanallah," seuôt ju likot, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah," sampai habéh. Dudoe trok ulama dari Yaman, geuteugor bak lôn, geutanyong, "Nyoe kon teumpat tuntut ileumèe?" Ha. Hai nyoe bah lôn pike kupu geupeugah meunan. Geutanyong dudoe, "Pakon hana neuyue baca bak santri wirid nyang geuajarkan lé Rasulullah?" Rasulullah sendiri nyang ajarkan. Kon ata kreasi ulama, kon ata geutuléh geuatô lé ulama wirid nyan, tapi Rasul nyang ajarkan. Pakon hana neuyue baca bak santri? Padahai wirid nyan cukup peureulèe keu santri, peue lom ureueng udeb lam rantô, peureulèe peunjagaan, peurlindungan. Awai, lheueh teugor phôn, hana tapeugöt perubahan cit lom. Dudoe trok ulama laén lom dari Yaman, geupeugah lé watèe nyang sama, oh, ka kon buet dua droe ureueng teugor. Akhé dudoe lé peugöt perubahan, lheueh seumbahyang Maghrib, bèk lé langsong seumbahyang sunat ba'diyah. Baca lé la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sampai habéh bunoe 10 goe, lheueh nyan baru seumbahyang. Sabab dalam hadis geupeugah syarat, ureuëng baca 10 goe nyan, yoh gohlom dipeugah haba deungon kalam ajnabi dan yoh gohlom dirobah posisi duek. Nyan syarat jih. Teungoh mantong duek lagèe tahiyat akhé. Teungoh mantong duek lagèe tahiyat akhé, baca 10 goe nyan lheueh Maghrib dan lheueh Suboh. Nyan baru meurumpok fadilah, tanyoe geujaga daripada iblih, geujaga daripada apapun nyang hana geutanyoe inginkan. Nyan wirid-wirid nyang geupeurunoe lé Nabi dalam hadis-hadis. Dan ada ureuëng di luwa Ahlussunnah wal Jamaah hana diingkar nyan. Nyang diingkar wirid lé ureuëng di luwa Ahlussunnah, bak tawirid ramé-ramé dan tapeurayeuk su, nyan nyang diingkar. Su tawirid sidroe, tabaca nyan hana diingkar awak nyan, karena na lam hadis, hana lupa diingkar mah. Na lam hadis, wirid-wirid nyang lôn peugah saat nyoe na geuseubut lé Nabi dan geuajarkan lé Rasul dalam hadis.